Mezüng Yohan 1:9. Asenoki asen temenen nangzükra, asenok dang temenentem adoktsü, aser memeshiba ajak nungi nenok merükdaktsütsü, pa temulung lemtetba aser ochi lir. Yakob 5:16. Anungji nenok aneptsü asoshi, kati ka madang temenen nangzükang, aser kati ka asoshi sarasademjang. Temeshiburi sarasademba aser inyakba nung tashi lir. Philippi 2:11. Aser Yisu Khristaji Kibuba ta Tebu Tsüngrem nem sentsüwangshi agüja temeli ajaki ayimtentsü. Rom 10:9. Kechiaser nai ne tebang agi Yisuji Khrista ta nangzükra, aser ne temulung nung Tsüngremi pa tasü nungi shia arudaktsü ta amangra na kümzüktsü. Tenüngsangken 38:18. Hau, ni kü tai nangzüker, kü temenen asoshi ni jashir. Ezra 10:11. Anungji nenok tsürabur Tsüngrem, Kibuba dang tai nangzükang, aser pai mulungba inyakang, aser linük nübur nungi, aser bendangtsürtem nungi pilang. Züngdangba 5:7. Aser pai pei tai nangzüktsüla, pai pei tai ajak menoktsüla, aser shiba dak pai tamajung inyak, pa nem shilem pungu nung ka tali inoksemer agütsütsüla. Levi 26:40. Saka parnoki ni anema ozüng raksaba, kü den tsükchitepba, parnok temenen aser parnok tsürabur temenen nangzükra.